वास्तव में यार, किस्मत तो है नी, मारे यार की केणी। का था क्या किस्मत के, काई ऐसा कहीं निकड़ा लागी रहे। लोग तो एक एक लोगाई ती परेशान वई जाए, ने मारे किस्मत ती दो दो लोगाया। यहाँ तो एक नहीं आवे रे, ने वहाँ सदर में रात में दो दो लोगाया वई। पर कणी भी लोगाई की अतरी हिम्मत कोनी, क्यों मारे सामने बोल दे। नाना भाभी न मोटा भाभी, हैं? हाँ, नाना भाभी न मोटा भाभी। क्योंकि मैं आज तक बोलवार को राख्यो ज कोनी। हवेरा हवेरी उठी ने भैंसा को दूध निकाल दूं, वायदो कर दूं, चाय बनाई दूं, रोटियां बनाई दूं, हैं? ठामड़ा ठिंकड़ा धोई दूं। बोलवार को आज तक नहीं रखो मैं। हाँ। न दोई ती नी, बराबर प्यार करूं। हाँ, काल ती एक उठी ने न्यू न कही दे मने कि मारे ती थम प्यार नहीं करो। हाँ, असो नी, बराबर प्यार। तो कदे दोई पियर जाती वेगा तो कैसे हैंडल करता होगा थी? हैं? पियर मलाड़ा जो थी। अरे वेरी सिंपल यार, वणा पियर मलाड़नो वे नी, तो दोईन लई जाऊं, दोईन कई दूं चकाचक वई जाओ थी। ए थारी माँ। हैं, पेला मोटी के पियर जाऊं, वणे वां छोड़ दूं, वणे मलाड़ा मलाड़ी कन कह दूं, मूं जई रहूं। फेर वणे छोटे के वां जाऊं, वणे वां छोड़िया, मलाड़ा मलाड़ी कन मूं मले ने जाऊं। फिर दो चार दिन रेवे ने, ये बार बार ही फोन करे, क्योंकि मारे प्यार ज अतरो, मूं प्यार ज अतरो करूं दोई ती। वाह यार, ये तो सबसे बड़ा खिलाड़ी है। तो वहीं थी फोन करे, तो वैसे गाड़ी लेन चलियो जा। हाँ, तो मोटीन लई ने वहाँ थी फिर चालो तो नानी के वहाँ चलियो जा। और नानी उन्हें दोईन लई घूमता फिरता एंजॉय करता थका घरे आ जा। ये है तेरे। हाँ, तो सर, दोई लड़े तो कोनी कहीं? घर में लड़े तो नहीं दोई? दोई कदी लड़े कोनी बेचारी, कदी भी। हाँ, बके जरूर है मारते। बके तो है, वी कई भी बकवा लागी है। अरे खार किस्सो तो दोई में कट कोनी, कट। हाँ, कट खार किस्सो नी करे। हाँ। यार, वास्तव में आदमी है यार, आदमी केड़ो है यार। यहाँ तो एक घर वाली अगर लड़वा लागी जा री, तो बंद ही नहीं वे। अरे यार, कोई कोई शंका करे रे। हैं? मा तो भोल लागे। हैं? मतलब, वा कह देवो, मैं पिया जाणो, जाणो। पर यार, सदे मत आदमी यार, दो दो लोग हैं, हैं? पर यार, देखो का, हैं?